Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Au, maka ada kenangan aja. Nah, juara 1 ni, Pak Cik. Mana Suki? Yang diserahkan Pak Cik ini, ya. Ada kedua ni, TV tetap pada dinding tu, TV nipis tu. TV gitu jauh gitu. Hanya tunjukkan. Tunggu kau dah. Tunggu soal kau dah. Terima kasih. Betul tak? Ada tak? Duduk, Sur. Duduk. Orang sopan. Terima kasih. Terima kasih. Jangan kali lengkap-lengkap. Pakai sakina orang yang lengkap. Kepelajaran saja. Kita buat bertahap, kan?